Dire de qu'avètz fach dins la vida? Èri professor de matematica. Voilà. E ont? A Riupeirós, a Riupeirós. Mès èri nascut aicí, e mon paire aviá una bòria, mès tròp pichona, e bon, e voilà. Me l'ai gardada, e bon, ara qu'es mon gendre e mon pichòt enfant que se n'ocupa. Aquò fa que aquò contunha. Aquò contunha, ouais. E sètz partit per anar far los estudis, alara? Oui. E a Tolosa? A Tolosa? A Tolosa. Ah. Ouais. E la lenga d'òc l'avètz totjorn ausida? Ausida, parlada, non, pas parlada, non. Ah. E los parents me parlavan francés. Ah. Arribi a lo virar un pauc, mès me'n sòrti pas tot sol. E elses lo parlavan cada jorn? Entre elses, òc. E oui. Als enfants, non? Non. Non. E ambe los vesins, tot aquò? Ambe los vesins, los parents parlavan patoès. Parlavan pas d'occitan, de patoès. E ouais. E perqué fa aquela diferéncia, lo monde? Aquò èra tot a fait natural, eh. Aquò èra la lenga del país, e pas mai, mès avián pas una consciéncia de l'occitan. Aquò èra... Coma una vertadièira lenga, es a dire. E ben, aquò èra la lenga de tot, de cada jorn, e voilà, e la practicavan, aital. Mès ne fasián pas una, coma dire, una requista, non, sai pas cossí, cossí dire. Una revendicacion, volètz dire. Una revendicacion, bon. Non, non. Èra natural. Èra natural e pas mai, voilà. Ouais. Mès o compreni, aquò que los ancians metián en avant, una lenga que siague comuna a totes, que sián del sud de la França o del nòrd. Ouais. Eh? Lo francés. Lo francés, ouais. Ouais. Mès qu'es pas per autant que dòva se pèrdre la lenga occitana, voilà. E es que pensatz que degús lor aviá pas explicat qu'èra una lenga vertadièira? Ambe una ortografa, una gramatica e tot aquò? Non, non, aquò se disiá pas a l'epòca. Après, aquò es vengut ambe de personas coma Jean Bodon, que cresi que lo personatge que a lo mai agut d'impacte, que se ditz pas impacte, sai pas cossí, d'empresa, d'empresa sur lo monde del Segalar, e qu'an pres consciéncia que i aviá una lenga, una lenga que se fasiá, e qu'èra naturala, voilà, sai pas cossí dire. N'avètz ausit parlar un pauc de Jean Bodon? Oui, mès l'ai legit aussi. Ai legit totes los obratges de Jean Bodon. Mès enfin, soi embestiat parce que lo legissi mai que çò que lo parli. Voilà. E mès, quò, se un s'i met, quò es facil a legir. Lo plus gros problème, quò es lo o que se ditz o o pas. Voilà. De l'escritura, quand on a vist o e qu'on dit o, lo o que ditz o, aquò es ganhat, lo rèsta se suèi. Non, mès reconeissi que dins la lenga occitana, mème, i a des expressions que son formidables, enfin. Formidable, quò i a un mot encara que deu pas èsser occitan. Mès bon. Mès oui, je sais pas, aviure de biais, aquò se traduch pas en francés. Liuça. Eh? Un truc que m'a totjorn clavat la pòrta. En francés, ne caliá pas dire clavar. Clavar, je pouvais pas claver la porte. Et pourtant, on dit enclaver. Le verbe enclaver existe en français. Cossí an pas acceptat de clavar la pòrta? Aquò èra talament simple, que voliá barrar la pòrta a clau. Cal dire aital, en francés, alara qu'i a lo vèrbe clavar, qu'es tot simple. Cossí lo parlar, enfin, sai pas, a l'Acadèmia francesa, sai pas se an plan reflechit a tot le vocabulari que faliá metre en plaça. O corrigirem pas, aquò. Voilà, nos cal de fòrça acceptar d'ausir clavar, claver, en francés. Mais on n'ose pas le dire. Et pourtant, on introduit très facilement des termes anglais. Mais alors, moi, je voudrais qu'on commence par réintégrer, enfin, intégrer, parce que ça avait été intégré, intégrer des termes, au moins traduits de l'occitan, qui sont tellement simples. Clavar, c'est facile, il n'y a qu'à dire claver, c'est tout, je clave la porte. Mais si je dis ça à quelqu'un dans la rue, me prend, ça va pas. Sai pas cossí cal interpretar, parce que lo francés e l'occitan, coma lo catalan o l'espanhòl, son de lengas latinas, o lo mème, se venon del mème, cossí dire, del mème? Parlar latin. Òc, del latin, òc. Alors, i a eu de mots que son passats de l'occitan al francés, coma al revèrs. Mais manca en francés de mots occitans que n'auriá plan. I a clavar, i a lusir, i a, si, lusir, çò que se ditz tanben, liuçar, n'i a maites que son biais. I cal trabalhar. Oui, oui, sai pas se aquò arribarà. Ah, sai pas. Oui, sai pas, bon. Bodon es estat mèstre d'escòla aicí? Oui. Ne'n parla lo monde? Cossí dire, mais oui, a fach l'escòla aicí, a maitas escòlas encara sul Segalar, oui, avant de partir de l'Africa du Nòrd, oui. En Algeria. E èra passat pel collègi de Naucèla. E ieu, amai maites d'autres, sèm passats pel collègi de Naucèla. Oui. Per vos èra qualqu'un d'important, quand même. Oui. Qu'a marcat. Mais important per la lenga, oui, mais per ce que disiá aussi sur la filosofia, sai pas cossí aquò se ditz encara, je sais pas quoi. Dins la comuna, ben, i a encara quand même qualques personas que lo parlan entre elas, mais n'i a pas gaire ja, E es que pensas qu'aquò balha una complicitat entre lo monde? Oui, parce que, oh, ai de mal a dire, oh. Oh, parce que, ben, la complicitat ven per l'atge aussi, son quei de personas del mème atge, e entre elas parlan occitan. Enfin, parlan patoès. E anam dire un mot sul Segalar, quand même, sèm al mièg. Oui, oui, sèm al mièg del Segalar, oui, oui. E per vos, de qu'es aquò lo Segalar? E ben, lo Segalar, aquò es una entitat qu'es una empresa, pensi, de lo cap de las personas que i abitan, me mancava encara jusqu'a ara una entitat, diriá, de politica, enfin, una entitat d'organizacion. Belèu en son veirem un Segalar constituat de doas comunautats que son, enfin, de doas, de tres, cal pas dire capitala, i a pas de capitala del Segalar, mas de tres borgs, sai pas cossí se ditz, del borg, que son Naucèla, Riupeirós e La Barraca. Mas se nos metèm a dire, quò, Naucèla la capitala, Riupeirós la capitala, arribarà pas lo Segalar en tant qu'unitat. Ouais, cal trabalhar amassa. Oui. Enfin, mas ieu parli aquí que soi pas pus concernat, lo demandatz aquò a mon successor. E es que avètz un sovenir sus Castanet o quicòm que avètz enveja de dire sus qualqu'un que vos a marcat? Ah. Sai pas que dire, mais ieu, la persona que m'a marcat, aquò's mon mèstre d'escòla. Una persona que èra demorat tota sa carrièra a Sant Auge. Mès èra a l'escòla de Lac de Rigolas, parce que la comuna de Castanet aviá doas escòlas, una a Lac de Rigolas e una a Castanet. Lo monde se restrent, e ara i a pas qu'una escòla, e es a Lac de Rigolas. Mès aquò, lo mèstre, aquò èra un òme que s'apelava Mossur Bonafè. E n'i a aquí que sèm nombroses a nos rapelar de Bonafè. Vos a balhat lo gust del matematica? Oui, lo gust d'aprendre. Oui, oui. De matematica en particulièr, mès de tot. E nos an dich qu'aviás un forn a pan, per far lo pan. Ah, oui, oui. Lo pan o lo pan? Lo pan, disiam. Lo pan, mèma, disiam. E là aussi, aquí tanben, l'occitan de Castanet a Sauvatèrra, aquò's pas tot a fèt lo mèmes, eh? Aicí sèm sul poston, a Cabanès sèm sul ponde, o sèm sul, Plancat. Plancat aussi, tanben. Ouais. Sai pas que me demandaves. Lo forn. Ah, lo forn, oui. Es un forn de familha? Es un forn de familha. Mès tota la familha aviá lo forn, se serà aicí, enfin, se serà aicí, mès aquò's un forn que s'es arrestat de còire après la guèrra, en 46. E alors, es pas demolit, e en soma me prenguèt de lo tornar far caufar, voilà. M'arriba de far de pois un còp per an, e l'an passat l'ai pas fach. Mès bon, aquò's de trabalh, cal far caufar au mens una setmana davant, çò que non lo forn còi pas. E lo pan, cal lo far? Ah, lo pan, lo fau pas, preni la pasta chas un boulanger, e fau còire lo pan. Aquò's pas totjorn estat reüssit, eh. Un còp ai sortit de carbon, eh. Mès lo darrièr còp èra pas missant. E metètz pas que de pan? Metètz pas quicòm... Ah si, quand fasèm aquò, o fasèm amb los vesins, voilà, e amenon de pastisses, fasèm còire, ben, fasèm còire de polets, De tripon, tanben? Ah non, i aviam pas metut de tripon, o, mès, lo forn, fau pas, non, non. Dins lo forn cal metre de pitanças que se fan rostir. De pasta. De pasta. Oui, oui.